Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng mă kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional TV. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Trong yak năm lăm chăl arih đei jơhngơ̆m đon tơchĕng kơnê̆, blĕk khĕnh dah sơngon noh jơ̆ tơdrong đei 'mơ̆i kơdih lăm kon bơngai. Mă lei dôm lu bơngai Kră Yang dŏng pơklaih, jơhngơ̆m lu bơ̆n kăl kơ tơ'bôh tơdrong 'mêm mơnat ưh kơ đei kơnam băl. Thoi noh pơm liơ wă kơ tŭk lê̆ tơmo rĕl khĕnh hơwĕng, ưh sơngon wă kơ lu bơ̆n yak kơjăp kiơ̆ Kră Yang? Năr 'nâu, năr 23 khei 1, sơnăm 2026, tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang đơ̆ng bơngai chih Tovera Nirenda Loper, hăm kơ̆l 'bai Dôm lu tơmo rĕl lăm jơhngơ̆m. Kơchăng bĕ ling lang wă kơ wei lăng jơhngơ̆m ih yua kơ tơdrong arih tơm lĕch đơ̆ng noh. Tơdrong Pơđơ̆k chăl 4 trong 23. Lăm minh giĕng inh hăm klo inh đei 'măn jơ kơdâu hơdai. Kư̆m đei nhi kơdâu tơ trong đei chuơh, trong hơđang, dah đei tơmo rĕl iĕ ngăl mơ̆t tơ lăm chơkhŏ nhi. Kư̆m đei inh dơ̆ng 'mơ̆i tơtuh tơlĕch lu sư. Kư̆m đei inh adrin kơdâu 'mơ̆i gô truh tơ hnam inh plôh tơtuh. Kư̆m đei inh hiơt kơ hơmet chơkhŏ wă kơ 'lơ̆ng rơgoh. Mă lei dôm lu tơmo rĕl iĕ oei đom lăm chơkhŏ ưh kơ rơhao tơpă hloi. Tơdrong noh pơm kơ inh tơchĕng kơ tơdrong arih rim 'nu kon bơngai păng tơdrong pơm mă lu bơ̆n ngăl kiơ̆ dôm lu tơmo rĕl ưh kơ 'maih wă lăm trong yak năm. Đơ̆ng dôm lu tơdrong truh lăm tơdrong arih lu bơ̆n chĕp ba dôm lu tơmo rĕl areh dih băl, klai kơnam, jô̆ yo păng đei dôm lu tơdrong nai dơ̆ng. Luch hloh dơ̆ng kơplah lu bơ̆n drơ̆ng iŏk tơdrong noh đei minh pah lăm kơdih bơ̆n. Pă đei mơlâu kơplah pơwei sư. Nơ̆r Kră Yang lăm Yôhan pơma thoi âu: Bơngai chă tơtông truh, sư wă tơtông iŏk đĕch păng wă pơrăm đĕch. Mă lei inh truh tơ âu wă ăn kơ triu arih păng hiôk chơt tơpă. Yôhan chăl 10 trong 10. Trŏ kơ thoi noh, bơngai chă tơtông, Satan ling lang chă wă pơrăm tơdrong arih lu bơ̆n. Tơtông iŏk tơdrong hiôk chơt, hiôk hian păng chang hơmĕng đơ̆ng lu bơ̆n. Mă lei Yang Yêsu truh tơ âu ăn kơ bơ̆n tơdrong arih hiôk chơt tôm tơdrong lăm Sư. Păng tơdrong arih hiôk chơt noh 'bôh rơđah dêh kơplah tơdrong arih lu bơ̆n đei plei Yang Bơhngol 'Lơ̆ng. Thoi kơ lăm kơthơ Galati chăl 5 trong 22 păng 23 đei chih: Noh jơ̆ 'mêm mơnat, chơt hiôk, hơđơ̆ng, kĕ chơ̆n, gơh tơgŭm, iĕm dim, tơnăp, iŏk đon ala, gơh gơ̆t. Mă ưh kơ đei tơdrong arih areh dih băl, kơnam dih băl ôh. Thoi kơ lu bơ̆n ưh kơ wă kơ tơmo rĕl mơ̆t tơ lăm chơkhŏ kơplah jơhngơ̆m lu bơ̆n 'bĕnh kơ tơmo rĕl areh dih băl păng kơnam dih băl. Đei puăn tơdrong kăl kơ wei răk. Adrol hloh, athei dơ̆ng plôh chơkhŏ kơdih. Tơ âu chơkhŏ wă khan jơhngơ̆m păng tơdrong lu bơ̆n pơm. Chơkhŏ đei tơmo rĕl yak năm ưh kơ hiôk. Kư̆m nhen thoi jơhngơ̆m đei areh dih băl ưh kơ đei layơ hiôk hian. Tơdrong plôh chơkhŏ tơtuh lê̆ tơmo rĕl, lăng ming lăm jơhngơ̆m păng tŭk lê̆ dôm lu tơdrong Kră Yang ưh kơ lăp đon. Kơplah Kră Yang tơ'blŏk kơ lu bơ̆n 'nĕ kơ gơih kơthơ noh, 'nĕ kơ tơl nơ̆r pơm noh bơih, Sư oei pơwei lu bơ̆n wă kơ huay kơ đei tơmo rĕl gô pơm kơ kơdih bơ̆n sơngon păng pơm kơ bơngai nai kư̆m sơngon. Sư băt tơdrong kiơ 'lơ̆ng hloh ăn kơ lu bơ̆n. Yua kơ thoi noh, kơplah Kră Yang wă kơ buăl dơ̆ng 'mơ̆i, athei mơ̆ng păng chu yom. Mă 'bar, athei tŭk lê̆ hloi tơmo rĕl. Kư̆m đei lu bơ̆n juăt kơ pơma chrih băl, gar dih băl, dah sek tơlang, mă lu bơ̆n ưh kơ mơn. Kơplah lu bơ̆n lăng tơdrong noh thoi kơ hmă đĕch, wă khan lu bơ̆n oei arih lăm tơdrong yoch, yua kơ dôm lu tơdrong noh ưh kơ đơ̆ng Kră Yang, păng kư̆m ưh kơ đei wă ăn kơ lu bơ̆n tơdrong arih hiôk. Tơdah dôm lu tơmo rĕl oei đei lăm jơhngơ̆m lu bơ̆n ling lang, mă ưh kơ tŭk lê̆, tơdrong noh oei tơ'bôh lu bơ̆n arih hơdai tơdrong yoch noh. Mă pêng, 'nĕ kơ wer kơ hơmet tơdrong đêl bơ̆n pơm, đei lơ wơ̆t lu bơ̆n ưh kơ pơ̆n kơ hơmet yua hli kơ tơ'bơ̆p tơdrong tơpă tơpăt. Mă lei, rai wer weh, dôm lu tơmo rĕl noh gô jing rai pŭ trăp, pơgăn tơdrong arih gah bơhngol lu bơ̆n. Yang Yêsu pŭ iŏk tơdrong lôch tơ kơpal 'long pơglang, wă kơ lu bơ̆n rơngei đơ̆ng dôm lu tơdrong yoch chô̆ lu bơ̆n. Lei yua kơ kiơ lu bơ̆n oei pơwei tơdrong kơnê̆ lăm jơhngơ̆m? Tuch luch athei ling lang hơmet rơgoh chơkhŏ hơdrol kơ trô̆ 'bơ̆t rim pơgê, kơplah lu bơ̆n iung đơ̆ng tep păng kơmăng adrol kơ pơdơh. Lu bơ̆n kăl kơ lăng ming jơhngơ̆m bơ̆n, pơwei jơhngơ̆m đon 'lơ̆ng rơgoh 'bơ̆t anăp Kră Yang. Tơdrong Pơđơ̆k chăl 4 trong 23 tơ'blŏk kơ lu bơ̆n: Kơchăng bĕ ling lang wă kơ wei lăng jơhngơ̆m ih, yua kơ tơdrong arih tơm lĕch đơ̆ng noh. Mă khan tơdrong kiơ lu bơ̆n oei wei rong lăm jơhngơ̆m, 'lơ̆ng dah kơnê̆, tuch luch gô đei plei trŏ kơ thoi noh. Hơpơi wă kơ rim năr rim 'nu kơ lu bơ̆n đei plei mă Kră Yang wă: mêm mơnat, chơt hiôk, hơđơ̆ng, kĕ chơ̆n, huay kơ đei tơdrong arih areh dih băl, kơnam dih băl. Lu bơ̆n athei tơpăt pơyơ̆r kơ Kră Yang nơ̆r krao khan: Ơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, apinh Ih lăng lăng inh păng băt kơ jơhngơ̆m inh. Pơlong lăng inh bĕ păng băt kơ tơdrong tơchĕng inh. Apinh Ih lăng lăng inh hăm đei yoch kơnê̆ kiơ ưh. Apinh Ih chông anhăk inh lăm trong arih ling lang. Anih jrŭ wă khan lăm tơpŭ kon Hơri Sô 139 trong 23 păng 24. Hơpơi kơ nơ̆r krao khan 'nâu jing nơ̆r krao khan rim năr, đơ̆ng Kră Yang ăn jơhngơ̆m pran, jơhngơ̆m lu bơ̆n ưh pă đei tơmo rĕl ayơ đơ̆ng kơnam băl dah blĕk areh dih băl, na 'bĕnh 'blai kơ plei Yang Bơhngol 'Lơ̆ng. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang, kon bơnê kơ Ih đei truh tơ teh đak âu, ăn kơ kon tơdrong rơnŭk rơnua đơ̆ng Ih. Mă lei, kon mơn lơ wơ̆t, kon dan dôm kơ tơdrong yoch klai gar păng kơnam chăt rơh lăm jơhngơ̆m, pơm kơ tơdrong arih kon trăp trĭn păng gleh lap. Jơ 'nâu, kon apinh pơyơ̆r jơhngơ̆m kon ăn kơ Ih, apinh Ih pơgơ̆r tơplih kon jing bơngai Ih wă. Kon kŭk kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, dôm kơ năr đei hlôi hloh bơih, jơhngơ̆m buăl hăm đei kơnam ayơ ưh? Tơdah dôm lu tơdrong noh pơm kơ bơhngol buăl hrĕng kro păng gleh lap, athei gơnang kơ tơdrong pran đơ̆ng Kră Yang na tŭk lê̆. Athei apinh Kră Yang tơplih jơhngơ̆m buăl jing rơmuăn na rai đei lơ plei Yang Bơhngol 'Lơ̆ng. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.